الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisemmatin, ihi yeslam Ṛebbi d ameqqran fell-awen, s lbaraka n Llah taɛala, ixedmen dders lǧemɛa, Ccix Mustafa Kaɛmus, yellan di tmeɛmert n Rǧawna, as-nini mṛeḥba yes-k a Ccix, ncallah d awal yesɛan asfayda irkelli, normalement d abrid n leslak i ɣef ara yexdem ameslay ass-agi, ncallah ad nesfayda akken ma nella. تفضل الشيخ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على جميع رسل الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ربنا تفردت بالخلق فالحق كل الحق أن تعبد، ربنا تفردت بالرزق فالحق كل الحق أن تحمد، لا إله إلا أنت، لا نحصي عليك ثناء أنت كما أثنيت على نفسك، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. Tajmilt tameqqrant i bab igenwan, bab n tezmert, bab n kullec, netta i ɣ-d-ifkan tignatin n ddunit ad tent-nfaṛes, a ɣ-iǧɛel Ṛebbi d lmumnin ara yinin yawm lqiyama: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Lmumen ad iḥmed Ṛebbi yawm lqiyama ɣef wayen i s-d-ifka dagi di ddunit, ma yella yefuṛes-it i wakken ad iheggi amkan i s-yehwan di laxert. Fa ɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ara yilin d iḥbiben, d iqriben n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wessalam. Amin. Aytmaten, yella Ṛebbi, ulac ayen nniḍen akkit. Syenna Ṛebbi ixelq-d lxelq, fa s kra n wayen yellan d lxelq n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Ur yelli ara d lḥewj i t-yerran ad ten-id-ixleq. Ṛebbi ur iḥwaǧ ara yiwen. قل هو الله أحد، الله الصمد. Ur iḥwaǧ ara yiwen, wiyaḍ akk ḥwaǧen ɣur-s. Akk lxelq iḥwaǧ Ṛebbi subḥanahu. لا غنى عن الله عز وجل ولو طرفة عين. Ur nezmir ara ad nebɛed ɣef Ṛebbi, d ṛṛeḥma n Ṛebbi, lukan yiwet n dqiqa. D netta i d bab n kullec. Ixelq-d igenwan d wayen yellan deg-sen, ixelq lemluk, Allah subḥanahu wa taɛala ixelq lmalayka وهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Wigi d ṣṣenf n lxelq n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, ur t-ttɛaṣin ara, ttaɣen-as awal i Ṛebbi subḥanahu, ayen s wayes i sen-d-yumeṛ, ttanzen-as i Ṛebbi subḥanahu. Acḥal i yellan n lmalayek ala Ṛebbi i iɛelmen. Yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wessalam: أطت السماء وحق لها أن تئط. Walaɣ ma yelḥu uḍar deg-neɣ ɣef tɣurfatin-nni n zik i iseqqfen s usɣar, agens-nsen d asɣar, ad telḥuḍ ad yetturǧaq akken usɣar-nni, ini-t akken ara sen-iḍru i yigenwan. Ur d-iqqim ara ulac, iqqel yettaɛkan akka deg azal n tardast, anda ara tebḍeḍ akkagi. S kra n wemkan i yellan, ibedd deg-s lmelk, neɣ iseǧǧed, neɣ iṛkeɛ, yettṣebbiḥ Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Wa yella Lbayt Lmeɛmur, iǧɛel Ṛebbi subḥanahu kull ass ad kecmen ɣur-s sebɛuna alef malak, 70 000 n lmalayek, ur ttuɣalen ara arma d yawm lqiyama. Muqel tura seg wasmi i t-ixleq Ṛebbi subḥanahu acḥal n lemluk i ikecmen Lbayt Lmeɛmur, wagi d ciṭṭaḥ min lmalayka. Llan lmalayek i ixleq Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, yenna-d fell-asen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wessalam: Lbeɛḍ-nwen akk-n ay azzer. Azzer n 500 sna ad yettazzal, yerna ad yili yerkeb, yerkeb ɣef rrekba yettazzalen, ur yettelḥaq ara ad yelḥu ala azal ay yelḥu gar terbibt umeẓẓuɣ-is akked tayet-is. Fa d acu-k ay amdan? D acu-yaɣ nekni ɣer lxelq n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala? Yenna-d Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, lɛerc-ines yawm lqiyama ad t-refden tmanya, tmanya si lmalayek. Yuṣṣa-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wessalam, igenni-agi n ddunit, yenna-k ar igenni yellan nnig-s am txelxalt neɣ am txatemt di ṣṣeḥra. Wigenni-nni ar igenni yellan nnig-s am txelxalt-agi n ssensla neɣ am txatemt di ṣṣeḥra. Wigenni-nni daɣen i yellan ar igenni nnig-s kan akken arma sebɛa igenwan. Uma lmuqel i yexleq Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, ixleq lkursi. Wigenni-agi aneggaru wis sebɛa, ar lkursi n Ṛṛeḥman am txelxalt di ṣṣeḥra. Uma lmuqel daɣen akk lkursi i yexleq Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala ila lɛerc am txelxalt di ṣṣeḥra. Fa d acu-yaɣ? D acu-yaɣ nekni i wakken ahat ad nessemɣer iman-nneɣ ɣef lxelq n Ṛebbi neɣ ad nessemɣer iman-nneɣ ɣef Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala? قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. Lemmer d ur netthenni ara ɣer Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, lukan d ur nedha ara ɣer Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, ur nessutur ara ɣer Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, ur k-iḥesseb la iqerquc di ṭṭbaq, akka i d-neqqar nekni s Leqbayel, mi ara d-yers uqerquc di ṭṭbaq, ulac wa t-inaden, ulac wa t-iqerben, ulac ayɣer, axaṭer ur yeṣliḥ i kra. Fa nekni, ay atmaten, xas amek ay t-yefka Ṛebbi lferḥ. بسم الله. Fa ay atmaten, nekni d ulac di lxelq n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Walakin lqima akk yesɛa umdan ma yella yeṭṭef di Ṛebbi subḥanahu, ma yella yunza-yas i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, ma yella yuɣ-as awal i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Ma yella yeḥrez lamana, yenna-d Ṛebbi, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Lmuhim, ixleq Ṛebbi igenwan wid yellan deg-sen, ixleq Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala lqwaɛi, u ixleq-d Adam ɛalayhi ssalam seg wakal. Yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, كلكم لآدم وآدم من تراب. Kunwi akk si Adam, u Adam seg wakal. خلقكم من نفس واحدة. Ixleq-aɣ-d Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala min Adam ɛalayhi ssalam. ثم جعل Ṛebbi subḥanahu, يجعل si Adam زوج آدم وهي حواء عليها سلام الله سبحانه وتعالى. U yenna-yasen ad ɛacen di lǧennet. Fa Adam ixleq-it Ṛebbi subḥanahu seg wakal, walakin yefka-yas lǧennet. Yenna-yas ddu deg-s anda k-ihwa, walakin ur ttqerrib ara ɣer ttejra-agi, yiwet n ttejra, imenɛ-itt Ṛebbi fell-as. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan mi d-hedreɣ amek ara neɛbed Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala s lqut, nniɣ-awen lamer wis sin i s-yefka Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, beɛd mi s-yenna أنبئهم بأسمائهم, u yefka-yas izdeɣ lǧennet, yenna-yas ur ttqerrib ara ɣer ttejra-agi. Walakin, u yemla-yas daɣen belli cciṭan d aɛdaw-is, walakin yettu. Yerna asmi i s-d-yeggul cciṭan ikellex-as i Adam, yuɣal iɛuṣa Ṛebbi subḥanahu, yečča seg wayen i d-iḥerrem Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala fell-as, isers-it-id ar ddunit. Mi d-yers Adam ɛalayhi ssalam ar ddunit, inɛem-as Ṛebbi subḥanahu belli dderya-is akkagi, ad sen-d-ittceggiɛ Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala imwellhen, ara ten-iwellhen, ara sen-iṭṭfen afus, ara sen-imlen leslak, ara sen-imlen abrid n Ṛebbi, abrid n tuɣalin ɣer Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Aql-aɣ di ddunit ur neẓri acḥal ara neqqim. Walakin wi bɣan ad yekcem lǧennet, yefka-yas-d Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala abrid. Tamezwarut, ilaq ad ixalef tinefsit-is, axaṭer tinefsit n umdan, ma yella iserreḥ-as bnadem ad t-tezzuɣer ar tmes, walɛiyadu billah. U times, yezzi-yas-d Ṛebbi akk ccahawat n tnefsit. أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ma d win akkenni ara yeḍfren tinefsit-is, walɛiyadu billah, winna ad yekcem ar tmes, أما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Ɣer ṣṣeḥ. Fa aql-aɣ di ddunit, yefka-d Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala imceggɛen ara ɣ-iwellhen, seg wasmi i d-iceggeɛ Adam ɛalayhi ssalam ar lqaɛa, armi d asmi i d-iceggeɛ Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yiwen n ubrid i d-wwin. Yiwen n ubrid i d-wwin. Abrid i d-yewwi Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i d abrid i d-yewwi Ɛisa ɛalayhi ssalam, i d abrid i d-yewwi Yeḥya ɛalayhi ssalam, i d abrid i d-yewwi Zakariya ɛalayhi ssalam, i d-wwin anbiya Bani Isṛayil, i d-yewwi Sidna Musa, i d-yewwi Sidna Ibrahim Lxalil, i d-yewwi Nuḥ ɛalayhi ssalam, d yiwen n ubrid. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ubbas ay atmaten, ijerred ajerrid di lqaɛa, iruḥ qbala, iruḥ qsada. U yexdem-as-d ijerdan ɣef yeffus, ijerdan ɣef zelmeḍ. U yeɣra-d awal n Ṛebbi yenna-d: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Ata ubrid n Ṛebbi iruḥ qsada, qbala, ḍefret-t-id, ur ṭṭafaret ara iberdan-agi akken isuffuɣen si ar yeffus neɣ ar zelmeḍ, akken suffuɣen seg ubrid n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d atan ɣef tewwurt n kul abrid seg iberdan-agi, ibedd cciṭan ay yettkellix, ay yeqqar i medden: "Yyat-d, d wagi d abrid, d wagi d abrid n leslak." Win i s-yuɣen abrid, i s-yuɣen awal, ad t-id-iqerreb ar tmes, walɛiyadu billah. وللحديث تتمة بعد الأذان, ad nkemmel بعد الأذان, إن شاء الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Anɛam ay atmaten, Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala iceggeɛ-d imwellhen. S kra n lqum i iɛeddan, iceggeɛ-d Ṛebbi win ara t-iwellhen. وإن من أمة, ma s kra n leǧnas yellan, إلا خلا فيها نذير. Iɛedda win ara iberrin fell-asen, win ara d-inebhen fell-asen, win ara sen-iwellhen abrid. Ṛebbi yenna-d: "وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا." Ur yelli ara Ṛebbi subḥanahu d win ara iḍelmen medden, d win ara ten-id-iqassen ma yella ur sen-d-iceggeɛ ara win ara sen-iwellhen. Fa iceggeɛ-d Ṛebbi wid ara yemmlen, wid i yuɣen awal i lanbiya-nsen ad selken. Ma d wid i yeffɣen i lamer lanbiya-nsen, kul yiwen ad iqabel lfeɛl-is. Kul yiwen ad iqabel lfeɛl-is. U yawm lqiyama, ay atmaten, ur d-ttasen ara medden ad s-d-afen ssebba i Ṛebbi, as-inin: "A Ṛebbi, nekkni ur neɛlim ara, ur nessin ara, ur neẓra ara acu tḥemmleḍ, acu ur tḥemmleḍ ara, amek i ilaq ad nexdem?" Ṛebbi ad d-iqqar: "Iceggeɛ-d imceggɛen, s kra n yimceggɛen i d-iceggeɛ, yefka-yas-d ayen swayes ara t-amnen medden, yefka-yas-d lmuɛǧizat." Mačči menwala ad d-ikker akkin nekk d imceggɛen sɣur Ṛebbi subḥanahu. Ilaq ad d-yawi lebyan. U s kra n nnbi i d-yusan, yefka-yas-d Ṛebbi lebyan belli atan d imceggɛen-is. Fa win i t-iḍefren yuɣ-as awal i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Ma d win i t-iɛuṣan, atan d lamer n Ṛebbi i iɛuṣa. Ṛebbi yenna-d: "رسلا مبشرين ومنذرين", d imceggɛen i d-ittbecciren wid ixeddmen ayen ilhan s wayen ilhan, d-ittberrin ɣef wid ixeddmen ayen n diri belli ayen ixeddmen ad t-afen. "رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل." I wakken ur d-ttafen ara medden yawm lqiyama ssebba mbeɛd mi sen-d-iceggeɛ neɣ syin mi d-iceggeɛ imceggɛen. Aneggaru i d-iceggeɛ d Nnabi Lmuṣṭafa ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. U yefka-yas-d lmuɛǧizat di lweqt-nni, walan-tent ṣṣaḥaba ridwanullahi ɛalayhim. U yefka-yaɣ-d i nekkni lmuɛǧizat deg wayen i s-d-yefka i Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wa akbar lmuɛǧizat, annu yefka-as-d Lqur'an Lkarim. U Ṛebbi yenna-d: "سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق." Atan ad sen-sneɛteɣ layatin-inu, lmuɛǧizat-inu, timkerriwin-inu, deg yiman-nsen, deg igenwan, fil afaq, lmeɛna-yas deg wayen ibeɛden fell-asen, ula deg igenwan, deg igensatriwen, wa fi anfusihim, ula deg yiman-nsen, alamma iban-asen belli d wayi d lḥeqq. U nekkni neched la ilaha illa Allah Muḥemmed Rasulullah biḥeqq, u neched belli Lqur'an Lkarim d awal n Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, u neched belli Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yexdem akk ayen i s-d-yenna Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, ibeggen-d ayen i s-d-ifka Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, xaṭer ayen i s-d-ifka, lmuhimma n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-k: "لتبين للناس ما نزل إليهم", i wakken ad sen-tbeggneḍ i medden ayen akkenni i sen-d-fkiɣ, i d-sserseɣ, abrid-nni i ten-id-iwellhen, ara ten-id-yawin ɣer rrḍa n Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ay iḍefren abrid-a, wid ay iṛuḥen qbala s aḍar, ara iberrden akk ɣef yiberdan-agi wiyaḍ ara ten-isuffɣen ɣef ubrid-a. Amin. Fa ay atmaten, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k: "تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك." Ǧǧiɣ-ken-id deg ubrid ifeǧǧen, inuren. Tafat am yiḍ am wass, ala wi xaben ixesren ara ixedmen abrid n Ṛebbi, abrid n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Ini-asen-d, wagi i d abrid-iw, iruḥ leqsad, iruḥ qbala, ad dɛuɣ ɣer Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Mačči ar terbaɛt-agi, mačči ar lḥizb-agi, ar ukabar-agi, ad dɛuɣ ɣer Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. "أدعو إلى الله على بصيرة", mačči d rɣali. Tḥeqqeɣ, xaṭer d awal n Ṛebbi, d ssunna n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṣeḥḥan, iwehhan, iweqmen, iqeɛden, ara ɣ-iṣelḥen ddunit-nneɣ, ara ɣ-iṣelḥen laxert-nneɣ. "على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين." Lɛalama tamezwarut ur telli, bnadem ad yexḍu i ccirk, sawa' d ccirk lfiɛli, neɣ lqawli, neɣ liɛtiqadi, neɣ rriya, ad iṭixer akk anwaɛ ccirk. Nekkni numen s Ṛebbi, la ilaha illa Allah Muḥemmed Rasulullah, d inigan i Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala di ddunit, belli d netta i d bab-nneɣ, u Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d imceggeɛ i d-iceggeɛ ɣur-neɣ, u d imceggeɛ i d-iceggeɛ 15 n leqrun aya ar medden akken ma llan. Xas ulamma zik i d-iceggeɛ Ṛebbi Subḥanahu imceggɛen kul yiwen i lqum-ines, am akka i d-yenna, ulac lqum i iɛeddan ur s-d-iceggeɛ ara Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, armi d-iceggeɛ Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam raḥmatan lilɛalamin kaffa. I medden akk akken nella. Mačči i iberkanen neɣ imellalen neɣ i waɛraben neɣ i Leqbayel, akk i medden mi bɣan ad yanzi Ṛebbi, ad imudd iman-is i Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, illa wamek ad iḍfer lǧerra n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Di ddunit, mačči ala yiwen n ubrid i yellan. Qwan iberdan, qwan ipartiyen, kul yiwen a yeqqar iyyat-d ar da, d wayi d abrid, d wayi d leslak. Walakin yawm lqiyama, sin leṣnaf n medden ay yellan ay atmaten. Illa lmufliḥ u lxasir. Win irebḥen akked win ixesren. "فريق في الجنة وفريق في السعير." Illa umur ara ikecmen lǧennet, illa umur ara ikecmen ar tmes, walɛiyadu billah. Ur tesɛiḍ lextyar ad truḥeḍ ar wid-nni, neɣ ad tiliḍ akked wid-nni ara ikecmen lǧennet, neɣ ad tiliḍ akked wid ara ikecmen ar tmes, walɛiyadu billah. D keččini ara ixtiren i yiman-ik. "ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها." Yerbeḥ, ifaz, yefleḥ, win akken i irebban iman-is, tinefsit-is, ixab, yexṣer, win i s-yeddan di lebɣi-s, armi t-iwwi ar uxṣar, armi t-iwwi ar tmes, walɛiyadu billah. Abrid-agi i yessufuɣen, mačči d abrid yellan d awezɣi, mačči d abrid iweɛren, axaṭer abrid n ddin yeshel. Ṛebbi ad iqqar: "وما جعل عليكم في الدين من حرج." Ulac kra n leɛkurat di ddin. Ulac kra n leɛkurat. Ma yella tufam-tt tekres, ma yella tufam-tt tewɛer, d nekkni i tt-yesweɛren i yiman-nneɣ. Wamag, Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala yessishel-d abrid ar ɣur-s. Yessishel-d awal n Ṛebbi: "ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر." U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k: "إذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم." Ma yella umreɣ-ken s kra, xedmet seg-s tazmert-nwen. Nnig tezmert ulac. Abrid-agi d abrid isehlen, axaṭer icudd ar tezmert. Anda i tekfa lǧehd-ik, i tekfa tezmert, i tekfa lmes'uliyya. U Ṛebbi yenna-d: "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Yebɣa-yawen liser, ur yebɣa ara leɛser. Yebɣa-yaɣ ayen am ruḥ ar ɣur-s d izedyanen s hada. Walillahi lḥemdu wal minna. Fa ay atmaten, ilaq-aɣ ad neɛqel abrid-agi. D abrid, talast-is tayeffust d tawḥid Allah Ɛazza wa Jal. Madam ur s-tgiḍ ara acrik i Ṛebbi Subḥanahu, ur teffiɣeḍ ara ɣef ubrid-agi. Madam tettɛebbideḍ Ṛebbi akken i iḥemmel Ṛebbi, akken i ɣ-d-yumer Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mačči s lhawa-ik, mačči s lhawa-iw, winna atan tḥaṛ-it-id talast n ubrid. Talast nniḍen d leḥsan i lwaldin. D leḥsan i lwaldin. Madam ur teffiɣeḍ ara si talast n lwaldin, xelleṣ leḥsan i lwaldin, atan iḥerr-ik-id ubrid. Anda i teddiḍ, truḥ ciṭ ar yeffus, neɣ truḥ ciṭ ar zelmeḍ, aql-ak deg ubrid i telliḍ. Teddiḍ ar tlemmast, neɣ tuẓeḍ akka, neɣ tuẓeḍ akka, ulac aɣilif. Bnadem ad iḥader iman-is. Ur ilaq ara ad ixdem ayen ad t-isuffɣen i ubrid n Ṛebbi Subḥanahu wa Taɛala. Yiwen si ṣṣaḥaba yenna-as: "Ya Rasul Allah, nḍer-iyi. Mel-iyi, ad k-seqsiɣ ɣef kra, ulac wa seqsiɣ nniḍen mbeɛd-ik." Yenna-yas: "قل آمنت بالله ثم استقم." Ini umneɣ s Ṛebbi, rnu xdem lewqam. Xdem lewqam. Abrid-agi, ay atmaten, d abrid n Sidna Ibrahim Lxalil. Abrid n Sidna Ibrahim Lxalil. Ur yeshil ara ad naweḍ ɣer ddaraǧa-nni ɣur yelḥeq Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam. Ixtar-it Ṛebbi, iɛawen-it Ṛebbi, almi t-yerra d aḥbib-is. Fahuwa Xalilu Ṛṛeḥman, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lḥeǧǧaǧ-agi ay iṛuḥen, ncallah ad ruḥen bxir, ad uɣalen bxir, ad iqbel Ṛebbi lḥeǧǧ-nsen, ad iǧɛel Ṛebbi lḥeǧǧ-nsen lḥeǧǧ mebrur, la riya'a fihi wa la sumɛa. Win i d-iḥaǧen ad iqbel Ṛebbi lḥeǧǧ-is, win ara d-iḥaǧen ad iqbel Ṛebbi lḥeǧǧ-is, win ur d-nḥaǧ ara, ncallah ad t-iwefeq Ṛebbi ad iṛuḥ ad d-iḥaǧ. D abrid n Sidna Ibrahim Lxalil. Ad ɛeddin ansi i iɛedda Sidna Ibrahim Lxalil, ansi i iɛedda Sidna Ismaɛil, s akken i tɛedda Haǧer ɛalayhi ssalam. Wa ad ixdem ayen akken i yellan xedmen-t, xaṭer d abrid n wid yemmudden iman-nsen i Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Win yemmudden cci i Ṛebbi, Ṛebbi ad s-iḥrez. Ma tmuddeḍ cci-ik, ad k-iḥrez cci-ik. Ma tmuddeḍ tinefsit-ik, idammen-ik, Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala ad k-iḥrez. Yenna-d Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala ɣur-wat ad d-tinim f widen-nni yeɣlin deg ubrid n Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, istecheden deg ubrid n Ṛebbi belli mmuten, ur mmuten ara, atnan ddren ɣer Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Bel aḥyaun ɛinda Ṛebbihim yuṛẓaqun. Ayen i s-tmuddeḍ i Ṛebbi ad k-t-iḥrez. Fa ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ay imudden iman-nsen, d wid ay imudden cci-nsen, d wid ay imudden dderya-nsen, d wid ay imudden kullec i Ṛebbi Subḥanahu, axaṭer kullec n Ṛebbi Subḥanahu. Nekkni n Ṛebbi, tuɣalin-nneɣ ɣur-s. Asmi i ɣ-d-ixleq Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, yessers-aɣ-d ar dagi ar ddunit, ulac win d-yusan yif wayeḍ. Yenna-d: "Wallahu axrajakum min buṭuni ummahatikum la taɛlamuna cayʼa." Tusam-d ar ddunit, ur tesɛim acu tessnem. "Wa jaɛala lakumu ssamɛa wal abṣara wal afʼida", ayɣer? "Laɛallakum tackurun", i wakken ad nili seg wid ara icekkren Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, ulac win d-ilulen d aqbayli, ulac win d-ilulen d aṛumi, ulac win d-ilulen d aɛṛab, ulac win d-ilulen d ṭṭbib, ulac win d-ilulen d ajenyur, nlul-d akk kif kif. Rran-aɣ lwaldin-nneɣ d Leqbayel, rran-aɣ lwaldin-nneɣ, ma nufa-d d Udayen, aɣ-rren d Udayen, ma nufa-d d Ineṣṛaniyen, aɣ-rren d Ineṣṛaniyen, akken d-nufa, akken nettuṛebba akken. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, dderya n Adem, ala nitni i yellan di ddunit, yiwen seg-sen yenɣa wayeḍ, yiwen yettagad Ṛebbi, wayeḍ ur yettagad Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Ur d-cfiɛen ara deg-s idammen-is, neɣ d baba-s, neɣ idammen-agi, akin wagi d idammen-iw, neɣ kada wagi, ay atmaten, ahat yiwen ad s-fken idammen n mmi-s ad immet. Wa ad ddmen yiwen idammen mačči d ineslem akk, ad s-xedmen idammen-is ad yekker ad irem. Wa ad yaf idammen-is akk d idammen-is kif kif. Yiwen anda, yiwen n wanda nniḍen akk. Ad ilin idammen-nsen kif kif. Wa yiwen tesɛiḍ-t-id, idammen-ik akk d idammen-is mačči kif kif. Ɣef annect-agi, ay atmaten, ur ilaq ara ad nettukellex. Nekni d atmaten s ubrid n Ṛebbi Subḥanahu, isdukkel-aɣ ubrid n Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Ama yella mačči d abrid n Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala, ad neffeɣ. Ibrahim ɛalayhi ssalam iqqar-as: "Ya abati, ya abati, ya abati", tiseɣlit-agi n lwaldin, iqqar-as i baba-s: "A baba, ur ttɛebbid ara cciṭan. Ad k-ikellex cciṭan, ad k-isufeɣ abrid n Ṛebbi." Walakin asmi i s-d-iban d aɛdaw n Ṛebbi, yenna-k: "Falamma tabayyana lahu annahu ɛaduwwun lillahi tabarraʼa minhu." Yenna-k: "Ksu ubrid-ik, ksu ubrid-ik." Xas ulamma lwaldin akken bɣun ilin ttalasen-aɣ leḥsan, asmi ɣ-d-sɛan i ɣ-ttalasen. Walakin ur nezmir ara ad nɛaṣi Ṛebbi f wudem-nsen. "Wa in jahadaka lituckrika bi ma laysa laka bihi ɛilmun fala tuṭiɛhuma." Wa nnatija daɣ yenna-d Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala xas ma bɣan ad k-ḍeqqren ar tmes, yenna-k: "Wa ṣaḥibhuma, ur tettnusuḍ ara ɣer lwaldin, yenna-k: "Wa ṣaḥibhuma fi ddunya maɛrufa." Xas d lkeffaṛ, ad asen-txedmeḍ leḥsan i lwaldin-ik, walakin ini-asen ubrid-nsen, ksu ubrid-ik. D abrid n Ṛebbi Subḥanahu wa Taɛala. U Ṛebbi yenna-d: "Ya ayyuha nnas, ay imdanen, nekk i ken-ixelqen s urgaz s tmeṭṭut, nekk i ken-rran d iɣerfan, d iderman, i wakken ad temyussanem." U lemxeyyer deg-wen d wid yettaggaden Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Fala budda ad nemɛawan ar wayen iḥemmel Ṛebbi, wa neǧǧ ayen ur iḥemmel ara Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Fa ad d-nuɣal ɣer ubrid n Ibrahim ɛalayhi ssalam, ɣer ubrid n lḥeǧǧ, axaṭer lḥeǧǧ d yiwet si tgejda n lislam, n wid imudden iman-nsen i Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Sidna Ibrahim Lxalil, teẓram ayɣer i d-yenna i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-as-d Ṛebbi i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iweḥḥa-yas-d ad iḍfer abrid n Sidna Ibrahim Lxalil. Yenna-yaɣ: "Ḍefret abrid n Sidna Ibrahim Lxalil." Xaṭer imudd iman-is i Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Asmi bɣan ad t-ḍeqqren ar tmes, iɛemmed ad ittuḍeqqer ar tmes, wala ad s-iǧɛel acrik i Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Walakin asmi yettkel ɣef Ṛebbi, yeṭṭef di Ṛebbi Subḥanahu, times yerra-yas-tt Ṛebbi d sslam, yerra-yas-tt Ṛebbi bardan wa salama. "Ya naru kuni bardan wa salaman ɛala Ibrahim." Ayɣer? Axaṭer yeǧǧa kullec iruḥ ɣer Ṛebbi Subḥanahu Jalla wa Ɛala. Asmi ur yesɛi ara dderya, asmi idub iɣes-is meqqer, yessuter Ṛebbi ad s-yefk dderya, yefka-yas-d mmi-s. Walakin asmi tkumaṣa leḥmala-nni n mmi-s, akka i ixleq Ṛebbi amdan. Dderya ɛzizet, lmal walbanun zinat lḥayat ddunya. Acu s-yenna Ṛebbi i Sidna Ibrahim? Yenna-as: "Am netta, am tmeṭṭut-agi-inek, yemma-s n mmi-k-agi, awi-ten ar Mekka." Netta yella di Bayt Lmeqdis, iceggeɛ, neɣ yewwi tameṭṭut-is akked mmi-s akken d arqaq ar Bayt Llah Lḥaram. Ar Mekka, yeɛni ulac wi yellan imaren din. "Askana min durriyatihi wadan ghayra dhi zar." Ulac acu yellan din. Fa yesbeɛd Ṛebbi subḥanahu ɣef wul n Ibrahim ɛalayhi ssalam, xaṭer ayen ibeɛden ɣef tiṭ, ibeɛd ɣef wul. Ayen ibeɛden ɣef tiṭ, ibeɛd ɣef wul. Wagi d awal i d-nufa ɣer lejdud. Asmi meqqer mmi-s, yewweḍ ad t-iɛawen, albeɛḍ yenna iḍmeɛ deg warraw-is asmi yimɣur ad d-yaf idis-is, ad t-ɛawnen. Yenna-k asmi d-yewweḍ ad yeqdec fell-as, yenna-yas: "Zlu-t-id." Ur s-t-ikkis ara Ṛebbi subḥanahu, yenna-yas: "Kečč ad t-ikksen s ufus-ik." Ur yeshil ara, ya xmana. Wagi d lbala lɛaḍim. D ajerreb ameqqran i t-ijerreb Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, i ijerreb Ibrahim ɛalayhi ssalam, u i ijerreb Ismaɛil ɛalayhi ssalam. Yak lemma balaɣa maɛahu ssɛy, yewweḍ anda ad yeqdec fell-as, ad yeddu akkit, ad ibedd ar ɣur-s. Yenna-as: "Ya bunayya inni ara fi lmanami anni adbaḥuk fanḍur mada tara." Hal Ibrahim ɛalayhi ssalam yebxel, imudd ara mmi-s? La, netta imudd iman-is, yerna imudd mmi-s i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Ɣef wayagi i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi i d-yefda Ṛebbi subḥanahu Ismaɛil ɛalayhi ssalam bi dibḥin ɛaḍim, bi kabc, yenna-yak ulac i yifen ass n lɛid, ayen akk ay yexdem bnadem ass n lɛid, ulac i yifen timezliwt ara yezlu ikerri lillahi ɛazza wa jalla. L-uḍḥiya. Ulac i yifen ass-nni, ihraq ddam. Ibrahim ɛalayhi ssalam, yenna-as-d ad tezluḍ mmi-k, yefka-yas-t. Ɣef wannect-nni i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, win ara yesɛun ad yezlu, ur yezli ara, ulayɣer ad d-yas ad iẓal yid-neɣ. Ulayɣer ad d-yas ad iẓal yid-neɣ. Ur iḥwaǧ ara Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala ar ikesman wala ar idammen, walakin taqwa. I yettawḍen ar Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, d ul-nni-inek ma yella yettugad Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, yestajib li amri Llahi ɛazza wa jall, zeddig ul-ik am akken zeddig ul n Ibrahim ɛalayhi ssalam. Lmahemma-nneɣ akken ma nella, amek ara nḥafeḍ ɣef wulawen-nneɣ, yefka-aɣ-d ulawen d izedyanen ɛala lfitra, amek ara neffeɣ s wulawen izedyanen ɛala lfitra? Amek ara nerr ulawen-nneɣ i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala? D izedyanen, yawma la yanfaɛu malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Lḥeǧǧaǧ ay atmaten nnan: "Labbayk Allahumma labbayk", stajben li amri Llahi ɛazza wa jall. Xaṭer d Ṛebbi i s-d-yennan i Ibrahim ɛalayhi ssalam: "Wa azzin fi nnasi bil ḥeǧǧ ya'tuka rijalan wa ɛala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin ɛamiq." Ad ruḥen medden, stajben li amri Llah ɛazza wa jall. A Ṛebbi, aql-aɣ nesla-d i teɣri, aql-aɣ nusa-d, aql-aɣ nmudd iman-nneɣ, nmudd cci-nneɣ i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, aql-aɣ deg ubrid n Sidna Ibrahim Lxalil. Ad yaweḍ ar din ur yettlusu ara akken i s-ihwa. Ad yers llebsa-nni i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, يتجنب المحيط والمخيط. Ad yers aḥerram, ad yestew yiwen u ad yesburr wayeḍ. Memnuɛ fell-as ay atmaten ad iseṭṭel acebbub-is neɣ ad yegzem accaren-is, ur ixeddem ara deg yiman-is akken i s-ihwa. Iman-ik mačči inek. Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Ayen akk i s-d-izzin i lḥaǧ dinna ur ilaq ara ad t-yadu. Ur yesɛi ara lḥeqq ad iṣṭad, ur yesɛi ara lḥeqq ay atmaten ad yadu tawennaḍt, lbi'a i s-d-izzin dinna. Ad yili fi amnin wa aman, u ad yili fi silmin مع المحيط-ines, mi ara yekcem ar lmiqat lmakani. ويستجيب لأمر الله عز وجل ولأمر الرسول صلى الله عليه وسلم, u ad iteddu على خطى إبراهيم عليه السلام. Walakin abrid-agi n Sidna Ibrahim Lxalil, u abrid-agi d-yewwin Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, llan wid yebɣan ad ɣ-sxerben. Llan wid yebɣan ad ɣ-sbeɛden fell-as. Llan wid yebɣan ad ɣ-ɛmun allen i wakken ur ten-nettwali ara. Yenna-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. Inak atnan widen ikefren ad ttṣerrifen idrimen-nsen i wakken ad sbeɛden f ubrid n Ṛebbi, i wakken ad srewlen f ubrid n Ṛebbi, i wakken ad menɛen medden seg ubrid n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. فسينفقونها, yerna atan ad mudden idrimen-nsen. ثم تكون عليهم حسرة, ad uɣalen ad ndemmen. ثم يغلبون, wa ad ttwaɣelben. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Yerna widen ikefren deg-sen mmuten على الكفر, ad kecmen ǧahennama والعياذ بالله. Akteṛ n 75 milyun n ddulaṛ di l'archive n Lvatikan. Acḥal n ssna akka ur ẓriɣ ara acḥal. Ara yettuṣerrafen i wakken ad ssufɣen arraw-nneɣ si lislam ar ddiyana nneṣraniya di tmurt-nneɣ. Si berra. أكثر من 75 مليون دولار تصرف سنويا للتنصير في الجزائر. Muqel tura acḥal ay atmaten idrimen-agi. Yesselḥeq yiwen ay atmaten, yenna: "A Meṣṭafa, ayɣer akka bɣan ad kecmen Leqbayel di Lislam?" Nniɣ-as: "Si melmi akka Leqbayel mačči d inselmen?" Nekren, wa d ssebba bayen ɣef yiḍelli ay illu nelli. Bɣan ad nekren belli nekkni d inselmen i nella. Lɛadat-nneɣ, taqalid-nneɣ, di kullec, yebna ɣef ddin, lḥemdulillahi rabbil ɛalamin. Yebna ɣef ssunna n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Walakin imi nekren, imi ad ssidiben ɣef wayen iɛeddan, ass-agi ugin ad t-nqazem, ugin ad nqazem ad nehder ɣef wayen yellan ass-a, axaṭer ayen yellan ass-agi ad d-iqqaren nekkni d inselmen. Ad ttbabbayen ɣef yiḍelli, qqaren-ak yettṛaǧu ass-a ad yuɣal d iḍelli, akken ad d-isbab fell-as ayen ur nelli. Ini-ak: "Ayɣer akka tebɣam ad tkecmem Leqbayel ar Lislam?" Nniɣ: "Si melmi Leqbayel mačči d inselmen?" Kunwi ara d-yinin ayɣer akka-agi, xaṭer wagi seg ineṣraniyen ibeddel ddin-is. Kunwi ara d-yinin ayɣer akka tebɣam ad tessufɣem Leqbayel si ddin-nsen? Tebɣam ad tessufɣem inselmen si ddin-nsen. Kunwi ara d-tawin ccubuhat, ara d-issenɣalen ccahawat i wakken ad tessufɣem arraw-nneɣ, dderya-nneɣ seg ubrid n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Yedder, neɣ ddren kra deg-sen, armi jmaɛ liman i yellan d limin ur nesɛi ara takeffart. D limin n yinselmen. D limin n yinselmen. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ini-ak, wi yullen f kra ur t-ixeddem ara, yeḍḥa-d ad t-ixdem axir, ad ixdem takeffart u ad t-ixdem. Wi yullen f kra ad t-ixdem, yeḍḥa-d belli ur t-ixeddem ara axir, ad ixdem takeffart u ur t-ixeddem ara. Ur nettarra ara, ur nessexṣar ara, ur nettaǧǧa ara lxir, axaṭer neggul s Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Walakin amɣar, mi ara yessiweɛer fell-as takeffart, i wakken ur iḥennet ara. Ukud neqqar ara ilaq ad nessiwɛer i Ṛebbi, yessishel. Ur ilaq ara ad nessiwɛer ay atmaten. Walakin jmaɛ liman d wa, jmaɛ liman ad iyi-ilzem. Lmeɛna-is, ur yettaf ara acu n tkeffart ara yexdem, dɣa ur iḥennet ara. U tamɣart, tettkumaṣi ansi akken ikfu umɣar. Ak-tini telzem-it tkeffart. Takeffart n 60 yum. D wagi d limin n yinselmen, d agerḍ-nneɣ n wid ur nebɣi ara ad ḥenten, armi yedder win ay yeqqaren nekkni s Leqbayel nufa-d tifrat akk ddyanat kifkif, numen akk yis-sent, Leqbayel mačči d inselmen, neqqar jmaɛ liman. Jmaɛ liman i yellan d ddin n yinselmen, bɣan ad t-rren d ayen nniḍen. Ad nḥader ay atmaten. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan nekkni di lɛerc n Sidi Ɛli Musa, le symbole-nneɣ d tagersa, tagersa-nni n lmaɛun. Sidi Ɛli Musa yenna-yasen: "Akal-iw ur ireqq ara, ahat ad yili d yiwen wid i yeslan awal-agi." Yenna-ak ilaq akal ur t-nettarra ara d talaɣt, ur t-netteqqed ara, ur t-nettarra ara d aẓru, ad s-nefk tidi, Ṛebbi ad d-isuffeɣ seg-s lɣella. Wa d-nejmeɛ ifellaḥen ar tmeɛmert, ad xedmen lweɛda, wa d seččen ṭṭelba. Wa ruḥen ad kerzen akk ayen yellan d aklan n ṭṭelba, id amek ad uɣalen ad kerzen aklan-nsen. Akk lmujtamaɛ yella yettwasexdem i ddin, qeddcen akk ɣef ddin. Yella Jean Bernard Moreau ixdem-d yiwet tektabt isem-is Les grands symboles de la Méditerranée, la poterie algérienne. Izamulen imeqqranen n Bugracal, talaɣt n Lezzayer. Yettaddam-d si kul lǧiha ad iddem le symbole-nsen, azamul-nsen si talaɣt, inak Sidi Ɛli Musa, letniyen Sidi Ɛli Musa, ddmeɣ-t-id seg uẓeṭṭa. Walakin iwakken ad d-yini tagersa, ina tzeṭṭen ahnin lbabur, walɛiyadu billah. Ibeddel-as anamek, inak llan rebɛa iṣeggaten aṣṣad n lḥut di lebḥer, ur nesɛi ara lebḥer. Deg udrar i nella. Inak ihaj fell-asen lebḥer, ndehen Ccix Sidi Ɛli Musa, isemneɛ-iten Ṛebbi, muqel ay atmaten, wad ndehen Ṛebbi, inak ndehen Ccix Sidi Ɛli Musa, igers lebḥer, menɛen, yuɣal seg wass-nni ar ass-a, azamul-nsen, zeṭṭen ahnin lbabur, ur qqaren akken akk ad iḥbes lbabur. Ɣullen-aɣ deg wayen yellan d ayla-nneɣ, ad ttbeddilen ayen yellan. Yerna ayen ur zmiren ara ad t-kksen s lekdubat, ayen ur zmiren ara ad t-kksen s idrimen-nsen, mekken-aɣ-d wala ḥawla wala quwwata illa billah, wid i yellan seg watmaten-nneɣ ad d-asen ad kksen ayen yellan d ddin s yisem n ddin, xas mačči d ddin. Xas mačči d ddin. Wagi d leḥram, wagi ur iǧuz ara, tagi d lbidɛa, wagi kada, wa sin efk-iyi-d lburhan, efk-iyi-d dalil. Innama yattabiɛuna ahwaahum, faqat. Ad nuɣal ur uxerfi n lɛid i d-nniɣ belli ulac ayen ay yexdem bnadem ass n lɛid axir n tmezliwt. Xedmen-as lḥenni uxerfi ɣur-neɣ. Xedmen-as lḥenni uxerfi ɣur-neɣ. Walakin llan wid ay s-yeqqaren akken-nni d lbidɛa. Ur iǧuz ara, ur ilaq ara ad s-texdmeḍ akka. Ayɣer? Ayɣer ay atmaten ad nerr kullec d lbidɛa? Lbidɛa d ayen i d-innulfan di ddin. Ma d lumuṛ n medden, ulac deg-sent lbidɛa. Lumuṛ n tudert, ulac dqiqa deg cuban tayeḍ. Mačči am yiḍelli am ass-a, mačči am ass n uzekka. Xedmen lḥenni uxerfi i wakken ad t-ɛeqlen belli wagi d axerfi n lɛid. Mi ara yeks, ad yeks anda yelha. Ur ikess ara anda ara yelha, ur ikess ara anda ara yenṭer. Xaṭer ad t-iḥaz sselk ad yejreḥ, ur yettmezlay ara. Xaṭer mudden-t i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Ad d-iɣli ad yerreẓ, ur tezmireḍ ara ad tezluḍ. I wakken ad ittwaɛqel belli wagi d axerfi n muddit i Ṛebbi subḥanahu wa tenzelu di lɛid. Akken ameksa ad t-iḥader. Yerna d ayen icebḥen, mačči ma yella kra yefka-d Ṛebbi ageffur seg igenni ad iṛuḥ. Llan kra xeddmen ibuxxan, ad d-iwet ugeffur ad iṛuḥ dayen. Llan kra xeddmen taqlaṭ, ma as-ixdem taqlaṭ, ma ixdem-itt n uglim ad ixneq. Ad iɛeddi di teẓgi, s ttfit ad ixneq. Ma ixdem-itt n usbaylun, lxiḍ kan akkagi, ad teqqers ad truḥ. Xeddmen lḥenni wakken ad iqqim. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lhadyi, teẓram acu s-ixdem i lhadyi, yettmuddu i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala, ma iṛuḥ ad iḥuǧ Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, alɣem-nni ara imudd i Ṛebbi subḥanahu, ad s-iseṭṭer taɛrurt-is, u ad t-ijreḥ. Fa muqel ṛṛemz-agi xedmen Leqbayel, mbeɛd ad d-yas yiwen ur ifhim ara akk lmeɛna-s, ad yini tagi d lbidɛa. Acu tt-ikecmen di lbidɛa? D aɛeggen i iɛeggen, axerfi-agi d aɛeggen i yettselliḥen, ayɣer ad d-nas ass-agi imi ur nefhim ara lmeɛna u lmeɣza-ines ad d-nini d lbidɛa? La. Ayɣer ad nɛawen wigad-agi i d-iqqaren nekkni mačči d inselmen, yella ur nekkni d inselmen 15 n leqrun aya? Ccix Muḥend Lḥusin, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yella yettweṣṣi. Yettweṣṣi wid meẓẓiyen, wid meqqren, wid ifehmen, wid ur nefhim ara yakk. Yenna-yasen, ad lḥuɣ ad ttweṣṣiɣ, lekber bab-is d lxali. Am win issenden lqeḍran neɣ ajeǧǧig ilili. A win fi yeshel wallu, ḥader iman-ik di trusi. Ittweṣṣa akk medden. Yessawel i wid-nni yellan deg ubrid n Ṛebbi, wakken ur ten-yettɣurrar cciṭan, ur ten-tettɣurrar tnefsit-nsen, yenna-yasen, a sadat izedɣen acruf. Ay at usekkud aweḥci. Widak ibedden gar leṣfuf ḥesben ddunit d ulaci. Wi ddan d bab-is la xuf, nniya teɣleb tiḥerci. Ur yettaggad ula yiwen. Deg uksar neɣ deg usawen, anda yedda ad t-iɛiwen. Kan yencuṛ n ttewḥid, ay atmaten. Ur llan ara d lmucrikin. Ur llan ara seg wid i s-ixedmen acrik i Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. Uggadet Ṛebbi deg wayen i d-nufa ɣer lejdud-nneɣ, n wayen yesɛan lmeɛna. Fa ayen ur zmiren ara wigad-agi yebɣan ad aɣ-awin deg yir abrid, ad d-asen ad t-qelɛen s yisem n ddin. U tagi d ddiyana-agi l-Ibrahimiyya. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu, yak ḍefret abrid n Sidna Ibrahim. U snulfan-d ddiyana, semman-as ddiyana l-Ibrahimiyya, u llan seg-neɣ wid ara yessawalen ar ddiyana-agi, i wakken ad aɣ-awin deg ubrid-is, wala ḥawla wala quwwata illa billah al-ɛali al-ɛaḍim, armi rran Leqbayel Sidi layik, ur sɛan ara ddiyana, amen akken i k-ihwa, ggal akken i k-ihwa, xdem akken i k-ihwa. U yerna ad d-asen ad kellxen i dderya-nneɣ s l-ayat n wawal n Ṛebbi subḥanahu jalla wa ɛala. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Nettwamer ad nḍefer abrid n Sidna Ibrahim, walakin Sidna Ibrahim ur yelli ara من المشركين. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن حنيفا مسلما. D ayen i d-yewwi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. D ayen i d-wwin lanbiya uqbel. Walillahi lḥemdu wal minna. Fa bnadem, aytmaten, ad iḥader iman-is, axaṭer llan wid ara yessawalen, ara yesseɛraqen, ara yessexraben, i wakken arraw-nneɣ, i wakken dderya-nneɣ, ad sen-iɛreq ubrid n Ṛebbi subḥanahu. Semḥet-iyi ṭewleɣ fell-awen. Awal-agi, ncallah, ad t-nkemmel tikkelt nniḍen, xaṭer d ayen i d-yersen fell-aneɣ. D ayen i d-yeɣlin fell-aneɣ, ilaq ad nbedd, aytmaten, ad neṭṭef di tjaddit-nneɣ, ad neṭṭef di ddin-nneɣ, ur nettili ara min al-mucrikin. Ayen i d-ikecmen n wayen ur nelli ara, seg wayen iḥemmel Ṛebbi, ad t-nekkes, ulac aɣilif, ɣellḍen akk medden. Walakin i wakken ad d-nas, ad nekkes akk, ad neqleɛ akk ayen i ẓẓan lejdud-nneɣ, xas akka ur t-nefhim ara, ad nɣil nefhem akteṛ-nsen, abadan. Ad aɣ-isser Ṛebbi ddunit d laxert, ad aɣ-imel Ṛebbi lḥeqq d lḥeqq ad t-nḍfer, ad aɣ-imel Ṛebbi lbaṭel d lbaṭel ad as-nwexxer, u nexdem i ddin-nneɣ. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi seg leḥbib-nnes qrib n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ara iḍefren lǧerra n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. A Ṛebbi, mel-aɣ lḥeqq d lḥeqq ad t-nḍfer, a Ṛebbi, mel-aɣ cceṛ d cceṛ ad as-nwexxer, a Ṛebbi, wi bɣan i tmurt-nneɣ lxir, efk-as lxir, wi bɣan i tmurt-nneɣ ayen nniḍen, ibɛed-it Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ddwa i kull muḍin, ad sen-ifk Ṛebbi ccfa. Wid yemmuten ad ten-yerḥem Ṛebbi, ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten, ama d wid yemmuten zik, ama d wid yemmuten ass-agi, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ara yilin seg leḥbib-nnes qrib n Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Sekkteṛt taṣella ɣef Nnbi, aytmaten, ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ass-agi d ass uṣelli ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ṛebbi yenna-d: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.